Bóisidong aiccí. Bóisidong, Tairé Kuwar mazé aiccí, Senaullah, mastor Senaullah gór mazé aiccí. Tairé Kuwar mazé aiccí. Tairé Kuwar mazé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mamu, onottú ki óiye dé, ki somosya? Ei, añár bou mane Malaysia zadde, era dui zolom dóra háiye, dóra háiye, era baade Bóisidong aiccí. Bóisidong, Tairé Kuwar mazé aiccí, Senaullah, mastor Senaullah gór mazé aiccí. Tairé Kuwar mazé aiccí dé. Tairé Kuwar mazé. Ji. Tóile yián tor net aiccí dé, hotábattá hoi faijjílam. Onor fuar loi. Hé, añár fuar loi hotábattá hoi faijjílam, tóile tar net zotó nái. Ji. Net félai giyé, tar baade añár dua duri no fari. Ji. Tóile ze górot aiccí, taré maincé hoiyé dé. Tóile ji. Ebare fesi zagi dóri. Ji. Military loi giyé. Eén hoiyé. Hóbor gán buzán. Yar hoté ar bala ura ar hóbor, hono hóbor gán nái. Ji, ji. Onora Bormar hon zagat hoddúror? Añára Badana Ainsongor. Accá, Ainsong Badana. Hé, Ainsong Badana. Fukkulor. Hé. Búsidongor, hé. Murna eri. Hé, hé, Murna. Toi onor fua Tairé Kuwar mazé accíl dé yián, onottú hóbor accíl. Hé. Toi eçé ziyán ekkán sóbi diyó, sóbi yián onor fuar né? Añár fuar. Ibá onor fuari. Ói, añár fuari. Toi one dóro, yá ziyán hotá hoór, sára duniyar maincé fúner. Ji. Bormar bútore yó muckil gorí fúni faredde asé. Ji. Ar baári gunó fúnibo, one becbák hontaráre hoibá? Ói, zetará náki mane etú Bormar, Bormar. Bormar bútore zetará. Hé, asé. Ze honó kiyár bái endor fúañti zudi tákile, yátoba murda, yátoba zinda. Zinda. One hóbor gán soón diri. Sai diri. Toi onor hóbor kengori hoibó, onor lombor gán hona? Toi añár lombor gán dim onore. Ji. Añár lombor dile baade onor lombor gán tuli hóbor di fariba. Ji, ji, ji. Toi thík asé, onor lombor añí loiyum. Hás gorí onor fuallá bóli one becén kiyót asíla? Beci sintat parecanor mazé asé. Accá, accá. Fua ibá ki onottú kemfottú one kúciyót duñrai diyé náki ibá sur gorí giyé dé? Sur gorí giyé dé. Ji, ji, one beci kucíc goijjó fuaré rakíbolla bóli. Beci goijjé. Fua de asé sur gorí giyé dé. Sur gorí giyé. Ji, ji, báiyain, onorá fúinno tó añár mamuye ki hoiyé dé yián. Ji, onorá ze honó bái endé zudi, ze honó mikká zudi ibár fuabár zudi hóbor fo, lombor diya giyé dé, lomboror mazé bafore kiní gorí hóbor hó diba. Añára acá gorír onorár uore, kiyá onorá bútore asó, baáre asó, ze honó uggúa maincé hóbor fait faro. Hóbor faillé meérbani gorí bafe ekkán cánti fade, endilla ekkán hotá hoibá bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.